Uzuni, uzuni, uzuni. Oh, eparu, eparu lyavetuka nani ewa, man. Eparu lyavenduka ewa. Mlimo mwasi, wakusekela, takusekela ni paru. Irugana, yipira irugana iyo idona katupu. Tohepa, tohepa. Ash. Ngano irugana nga nsako tupu, man. Na walya makongo apa kufuta kaya. Vantu ava walityanga Sanlam Center. Mutungo limwe napira kumona ko village. Apa ngani gurumuka ngani kavasimwitira nawa nawa minan. Movenduka nani yosili munene. Munene. Ngapi ngani tamika na mele koloni vare kusindika etroli yokukarangesi, vakwetu? Kwa kudiva ko mukwetu kwina. Ame tani tara tupu. Mara nina hara papare lyokara ngoso. Name ngayi singa name tani zi kumwe nagenyi. Ngata tahulile kumwe nagenyi mo tro mo ninki yomo mo membamba lyamo. Tuze kumwe nagenyi. Eparu eli. O kwa kuza mo. Olyo le duni. Ame ngoso ngakwa sindike sesinene nene, soko wapitakana nanyo avalyo. Tani sindike sange ame sakara no nsako dono, usura no nkondo wi. Tatu pata ko tatu kaza mo ngatu tatu twa kara mwi. Ofe eparu eli. Asi tupoto tokuli vatara vagare momaharasi. Avantu vatwini, man. Vanzo una vasina mavere. Oh, awi tetu nye kwetu. Vaka vangu navo vali pombo tava ninki no juice davo domutete. Uzuni uu, kwa kuninkisa likoro vaengeli yo navo vatetuke likoro valigandagandikisi. Tango ndapuna genda nzemo konzugo mwina ni kahingire mo mwina si. Leli tubuli wa jamali ya jamali ya jamali eli ninkili. Yiyo kuninka si kupa mamkondi keshilo ni mamswa manda kakurogose tunoli pia kanika. Ah, mara name yange ngani futa, ngani futa janani. Otherwise ngani kamusimbira tu mupini. Kwato, ame ngani futa, ngani futa. Ah, nani lipura eparu, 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 kapuna kulivura. Ngapi nani rugana ame muntu nani? Kapuna deso no kunoza kupi komukunda irugana kwato. Movenduka irugana mwato. Makura ngesi ngapi nani rugana nani no? Ai. Ai. Ina kutepura tu bantu ina. Hello, Demet. Ah, ngapi? Nawa ni mu nawa tupu. Eh. Ah, kapi kani zuvhira kaya. Asi yinke kaya horoke? Na, owe. Owe mugara, wenga usili, na. Kaka ndo mene. Kaka ndo mene tuwa. We, mosipangero kaya saRundu. Mugara ngapi, ngapi kaguru mugere, apire kupukura nge ko makumakuma. Okay, nanu kubela tu. Man, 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 mugara kupotengi. Mugara taka, na, na. Nani, nani, nani. Iyo, iyo, nani yenga yina. Taka za nomakongo gange. Ta nani nkore. Kava mchidire. Oh. Yes. Okuri kapire kupukura nge ko inge, man. Huh? Ne man, oh, pocho, oh, man. Oh, tana kumpela, tana kumpela. Ame kakona kupa nge makongo gange before afye ove, na. Vakona kupa nge makongo gange before afye. Kwato yo. Makongo gange gakona kuwiza before afye. Ni mosipangero ara kulimane, sama kura kutanda sama makongo gange tadu, tadu kana ko tupu. Oh. Mugara kwa pota, man. Chakutambura. Mugara kwa pota, ka pota okuti ngura kupa nge makongo ngantani. Oh. Tana kupela, tatu na kupela kembo usimbu usimbu. Halo, Nankali? Pembo kara ngesi? Okay, yawapa ngoso, nani se ngoso yawapa. Duka usimbu pembo. Duka usimbu usimbu ko ninke pembo vakupe tendoloro de taxi oze kosipangero usimbu usimbu moRundu hospital ngesi. Pitira ko no ndini zosikundu, oture mo sikundu makura apa no kasika mosipangero apa nokapura si. Oko kuza kupiko, oto tani asi ka kuza nikatare ja Maria muveli mosipangero. Kwa kuvatwara ko sikundu. Apa no kamugwana okamutantera aka e-wallet silinga zange ngesi, ngesi 50 dollars zange. 150 zange akorota nge. Akazi e-wallet, yeah. Ase believe, duka usimbu, man. Yeah. Oh. Mugara kwa pote, man. Ngapi na kaza no 150 zange nye? Wara kufa nazo nye. Ah, ah, zange zakona kuwiza ntani. Zakona kuwiza ntani. Kwa kupela. Halo. Oh, makura. Oh, pevero ino vakondera, muna vakondera ngapi? Aye, mupasi, mupasi. Okwa kara pwelio. Oh, Just Congo. Mupasi, mupasi, mupasi. Halo, Just Congo. Just Congo, purakena. Ogo munona musike apa pitise ze, man. Morwa apo kwa kutwarera muveli ninke sikundu, man. Ya, mosipangero kara se blifto. O mpandu, man. Ya. Oh, kakona kumugwana ntani. Gakona kupita. Gakona kuza aka mupe sikundu, aka mutembeke tupu, aka mutantere tupu, aka e-wallet re nge silinga zange makura. Shit. Man, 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 man. Oh. Nanyenge hii. Yar. Yar. Wakubela ena. Halo. Makura, makura ngapi? Atu mu mutantere ngapi? Ngapi? Na, adogoroka. Shit. Man, ngapi na kafa no silinga zange, man. Ompayingi wanyengera nge, man. Ngapi na kafa no silinga zange, napina boka. Ompayingi nani ngesi kwa ninki kurukene ngesi, man. Wala ndipo ku musika tupu aparuke pota ngano novili mbali ndi nampili zimwe tupu, at least ntani afa. Ah. Ngesi, kupi nani kazi gwana silinga zange nye ngesi? Kupi nani kazi gwana silinga zange ngesi? 150 nazo nye nzo nzi unene, man. Ai. Ndi metabu kupala kapulisa zange ni kakusa nampili sikesa. Ndi ni kapinge tupu iyo, ali nampili dwara ndi tu. Ne man. Ai. Ukoma. Makura silinga zange ngapi? Ogu nga futa silinga zange yilye, vakwetu? Ngapi no kafa no silinga zange chimana? Ara kwato, ngani mupapara. Rubatika rumtaura. Satana. Satana sakwizuva. Ogo muntu kwa heni aheni ogo. Please, jabali kwa heni aheni ogo. Nomakongo gange ne, 150. Semweli omwaya sichoko koge. Owike ningi oli wali danisa lewika. Kapi ta vhuru kufa no silinga zange ame ka. Ngesi mevhu eli ngesi mbera mwato, usura mwato. Ulaligwa la kupi koge. Ava apo ngatondola poko, man.